आज छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह रायपुर के दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम म करिन 18वाँ छत्तीसगढ़ यंग साइंटिस्ट कांग्रेस के शुभारंभ। आव देखन ये रिपोर्ट। छत्तीसगढ़ विज्ञान अउ तकनीकी परिषद अउ पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय डहर ले आज 18वाँ छत्तीसगढ़ युवा वैज्ञानिक सम्मेलन के आयोजन करे गिस। ए बेरा म मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह सम्मेलन के उद्घाटन करत किहिन कि वैज्ञानिक सोच के बिना कोनो इंसान आगे तरक्की नहीं कर सके। आदरणीय साथियों, बिना वैज्ञानिक सोच के समाज आगे नहीं बढ़ सकता। जिन लोगों ने, जिस समाज ने विज्ञान का सहारा लिया, वो समाज आगे बढ़ गया। मुख्यमंत्री के कहना रहिस हे कि आज के समय म हर व्यक्ति में वैज्ञानिक दृष्टिकोण होना चाहिए, तभे आज के जटिल समस्या के समाधान हो सकत हे। मैंने कहा कि जो व्यक्ति सवाल नहीं करता और सवालों के समाधान नहीं ढूंढता, वो पिछड़ जाता है। उनकर सुझाव रहिस हे कि नवा समस्या ला पुराना शोध के आधार म खोजे ले समाज ला कोनो समाधान नइ मिले हे। एखरे सेती अगर नवा समस्या हे, तो ओखर समाधान घलो नवा होना चाहिए। छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी नरवा, गरवा, घुरवा, बारी, जिसके बारे में प्रदीप जी ने बताया, ये दरअसल आज लोगों की जो आवश्यकता है, लोगों की समस्या है, और आज की समस्या को हम प्राचीन तौर-तरीके से नहीं, बल्कि आज के समय के हिसाब से उसका निराकरण सोचें। केवल धार्मिकता की बात नहीं होनी चाहिए, बल्कि उसमें अर्थ भी जुड़ा होना चाहिए। हम गाय हमारी माता कह देने भर से बात नहीं होगी, बल्कि गाय के कारण से आज जो खुले में जो पशुधन घूम रहे हैं और उसके कारण से फसलों को नुकसान हो रहा है, रोड एक्सीडेंट हो रहे हैं और तमाम प्रकार के और गंदगी फैल रही है, यदि इसे निजात पाना है तो उसके लिए समाधान ढूंढना होगा। और उस समाधान के दिशा में हम लोगों ने प्रयास किया कि पूरे देश भर में या पूरी दुनिया में ये कहा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ सरकार पहली सरकार है, उस समस्या के समाधान में गोबर खरीदने का निर्णय लिया और 2 रुपये किलो में गोबर हमने खरीदा। ए वैज्ञानिक सम्मेलन म अलग-अलग जगह के युवा वैज्ञानिक मन आके अपन विचार व्यक्त करिन अउ ओमन मन समाज के समस्या ल दूर करे बर वैज्ञानिक नजरिया अपनाए के महत्व ल बताइन। युवा वैज्ञानिक मन ले मुख्यमंत्री ह किहिन कि ओमन के योगदान ले ही देश अवइया समय म विकसित देश बन सकत हे। महात्मा गांधी के सुरता करत मुख्यमंत्री ह किहिन कि वैज्ञानिक सोच के बारे में महात्मा गांधी के कहना रहिस हे कि तरक्की करे बर वैज्ञानिक सोच होना हे, फेर प्रकृति के संग घलो हमला रहि के काम करे के जरूरत हे। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज।